Kačo vai, kačo vai, tuatto rinnas on, da? Da? Turu, turu, tuššii, anna mamas näššii, kuni Varvoi pläššiy, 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 pläkyttäy, kengäzet vai kuluttau, lähtöy tuatto linnah, uvvet tuatto ostau. Tyttöine Varvoi on Vieljärven nuorembii eläjii, kaksikuuhine. Häi vie ei pagize meijän luaduh, vai iändäy omah. Algudah myöte Varvoi kuulou karjalan kieldy omis vahnembis. Tyttözel lykysti. Hänen nuoret vahnembat Iivan da Julija tietäh karjalan kielen mollembat, mi nygöi nuorižon keskes on jo ylen harvah. Iivan da Julija tahtotah, ku karjalazennu olles tytär tiedäs oman sugurovun kielen. Эляйидке илой зэниз, омилехтем сеппелех, кивесканнос конь строиммо, сирубиммо элямех. Myö elämmö Vieljärvel, sit opastammo tytär karjalakse. Minuu opasti died'oi, buaboi, muamo da tuatto opasti karjalakse kieli. Sit minä maltan paista karjalakse. Mi... Sit, da. Nu, sit muga, hei. Muga, muga. Ylen tahtommo, gu meijän tyttö opastus karjalan kieleh nygöi pienussah, sendäh gu on ylen vähä lastu, kudamat maltetah karjalan kieldy ihan perehes. Da, muga, muga. Muga. I ylen tahtommo, gu meijän Varja puuttus Karjalan kielen kodih kielipezäh. I myö midä maltammo, gu sidä hänelgi pagizemmo, hänen kel. Meile avvutetah buaboit, died'oit, kaikin opitah paista Varjan kel karjalakse, no nygöi häi vie on vie ylen pieni, ei kaikkie ellendä. No myö voimmo sanuo, gu minul ylen hyvin vuidiu hänel pajattua karjalazii pajozii da häi kuundelou ylen tarkah. L'uuli, l'uuli, baju, baju, magua maman kuldu tytär, uinuo kuldu kassaine, магоа каллис максайне. Казва, казва, хе-хете, муамал абу некаксе, муамал абу некаксе, сё-, чомал бригал мучойксе. Prostoin rahvahan väil nostettu Karjalan kielen kodi auttau Vieljärven rahvastu karjalan kielen säilyttämizes. Piätavoiteh rodih ottua ruadoh perehet, kudamis on piendy lastu, da kiändiä net ezin počti unohtettuh heijän keskes karjalan kielen puoleh. Myö olemmo Karjalas, Vieljärven kyläs, Karjalan kielen kois. Täs meile ruadau karjalankieline kielipezä. No se on moine lapsien päivyhoidokohtu, kus lapset ruatah ihan juuri samastu, midä tavallizes detsadus, päivykois. Täs hyö kižatah, elostetah, opastutah, syvväh, juvvah, ollah pihal, muatah. Vai lapsile, sego lapsien kazvattajat, sego kaikin, ket tullah täh pertih, hyö paistah vai karjalan kielel. Tiettäväine, meijän lapset keskenäh hyö paistah ven'an kieldy, no meijän kaksivuodehine ruado jo ozutti sen, što hyö jo ylen hyvin ellendetäh karjalan kieldy, i erähät sanat, erähät virkehet jo maltetahgi sanuo. Meile tänne kävyy yheksä lastu. Kaikis nuorimal, pienimäl lapsel on vaigu 1,5 vuottu, a kaikis suurimal 6 vuottu. Myö olemmo jo, rodih sidä ellendämmö, što ihan pahois pienessäh pidäy allata lapsele paista karjalan kieldy, silloi vaigu se tartuu hänen piäh. Midä myö voimmo paista lapsile? Tiettäväine, kaikkie sidä, midä elämmö da olemmo iče. Midä lapsi iče ruadau da midä ruammo hänen kel yhtes. Lapsien kel pidäy maltua olla lapsien luaduh. Heidyhäi pidäy maltua alevuttua, konzu itkietäh da suurendellahes, vesseldyttiä, pajattua heile, kižata yhtes lapsien kel. Piendy vaste vai rodivunnuttu lastu sanotah kabalolapsi libo nänniniekku. On ylen tärgei dielo, gu teijän lapsi joga päiviä da joga hetkie kuulis muamon da tuaton iändy da kuulis muamon pehmien käin. Kudai lapsi suvaiččou vaihtua pampersua da šuorivuo? Oppikkua ottua mustoh tämä loruine. Rubiemmo šuorittamah lastu. Pampukka, pampu, vaihtammo sen. Ezmäi lapsen hupsut puksut, hupsut puksut. Sitbo lapsen hössöt pöksyt, hössöt pöksyt. Sitbo lapsen hössöt pöksyt, hössöt pöksyt. Pampun piälpäi hassut housut, ha, ha, hassut housut. Pampun piälpäi hassut housut, ha, ha, hassut housut. Lapsi vierettelöy vai, hyvä hänen olla. Lapsi vierettelöy vai, hyvä hänen olla. Ha, ha, hassut housut. Ha, ha, hassut housut. Oh, tiä nägyy tökkine pikkuine, kenel se lahju lämmäine? Kenel se lahju lämmäine? Muamalego se lahju lämmäine? Pampersu tiettäväine on kädevy dielo. Ga harjaitammo lapsukastu käymäh potil omal aijal. Tules pottizel, tules, tules pottizel. Pissi, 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 pissi. Pissi, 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 pissi. Edenöi, vedenöi, ozuta sarvet, annan lämmiä maiduo. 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 Oh, täs mamalgi lahjaine lämmäine, täsgi lahjaine lämmäine. Silitäkkiä omua lastu. Taputakkua hänen jalgazii da lekutakkua händy. Hierokkua hänen rungastu. Plikutti, plakutti, pikkaraine klakutti. Plikutti, plakutti, pikkaraine maman klakutti. Vualin, vualin leibäzen, huškuan päččih, huš. Pastu, pastu, leibäine, magieine da pehmieine. Pastu, pastu, leibäine, magieine da pehmieine. Hupsis, lundu tupsahtih pilven talvipussispäi. Kupsis, kenbo kupsahtih, nenälleh lutskahtih. Kumoh kups, kumalleh kaps, kapin, kapin, kops. Kumoh kups, kumalleh kaps, kapin, kapin, kops. Lapsi voi sattavuokseh joga tyhjäs dielos. Meil pidäy maltua lauhtuttua händy da žiälöijä. Kus meijän Pavšu on sormen satatannuh? Kus se on kibei kohtaine, kus se on kibei kohtaine? Anna mama puhuu. Hu, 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 hu. Tuo, reboi, razvua, tuo, jänöi, suolua, puhtahil puččizil, vaskizil vakkazil. Kelle kibei, sille tirpua, kelle abei, sille itkie. Pavšen kibei spravivukkah, hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Pavšen kibei spravivukkah, hu, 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 hu. Oppikkua olla artistannu omale lapsele. Konzu teijän iäni on vessel da helei, vesselembi on olla lapselgi. Kunne hävii kulduraha, jouduigo lattien ragoh? Kunne peittyi pikku klakku, jouduigo mulduvagoh? Kunne kulgi kulgijes, karhaigo aijal? Kunne juoksi juoksijes, juoksigo linnan laijal? Pastammo, pastammo, varjas taiginua, taiginua, tiäpäi kohu tortu, tiäpäi nostah muffinsat. A tiäpäi vie pyöräkät, a tiäpäi pienet marjat. Lapsi jo pienete suvaiččou olla peittozil. Voi peittiä lapsien libo omat silmät. Kodvazen peräs lapsi jo iče rubieu vieldämäh paikkua silmäzien piäl libo salbuamah silmäzii, buito meni peittoh. Jänöi lähti meččäh, hussassai. Piän häi pani peittoh, hussassai. Vezakos se hyppi, hussassai. Nygöi vaste hyppäi, ai, ai, ai. Hussassai, hussassai. Ruttozeh se hyppäi, ai, ai, ai. On ylen äijy kaikenmostu kižua da sanelemistu, konzu lastu pietäh yskäs, polven libo pägien piäs, lastu turutetah da liedžutetah. Lapsen aigu menöy vesselästi. Körö, körö, kirikköh, papinrouvan skamn'ah, ruskiel ruunal, valgiel varzal, kirjaval kažil, kolipäizel korjal, koppis, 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 kops. Koppis, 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 kops. Körö, körö, kirikköh, papinrouvan skamn'ah, ruskiel ruunal, valgiel varzal, kirjaval kažil, kolipäizel korjal, koppis, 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 kops. Koppis, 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 kops. Vorsat naizet raččastetah. Kiirun kuarun, kiirun kuarun. Boikoit miehet raččastetah. Kopotin, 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 kopotin. Pikku tytöt raččastetah. Hopoti, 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 hopoti. Hopoti, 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 hopoti. Meijän Makar raččastau. Hop, pikolo, hop, pikolo, hop, pikolo, hop. Hop, pikolo, hop, pikolo, hop, pikolo, hop. On äijy kaikenmostu hyppimisty lapsenkel. Täs on toven čomua karjalan kieldy. Eihäi lapsi voi kaiken aigua olla virundalleh. Händy pidäy pidiä pystysgi, ku häi kaččos ymbäri da kuundelis teidy. Pläši, pläši, poigaine, pläši, pläši, kuldaine, pläši, pläši, pläkytä, pläkytä da präkytä. Suuret pläšn'at mamale, vie suurembat tuatale, pienet pläšn'at čidžile, takovskoizet vellele. Pläši, pläši, pläkytä, pläkytä da präkytä. Op, muga. A davai nygöi mama ottau kondiezen, a Nataša On'an. A Nataša ottau On'an. Tule tänne, On'alo. Aha. Aha, panemmo nenga. No, mama kondien poigazenkel. Pläši, pläši, poigaine, pläši, pläši, kuldaine, pläši, pläši, pläkytä, präkytä da präkytä. Suuret pläšn'at mamale, vie suurembat tatale, hyvät voibi čidžile, takovskoizet vellele. Pläši, pläši, pläkytä, pläkytä da präkytä, pläši, pläši, pläkytä, pläkytä da präkytä. Muga. Vahnembat tiettäväine ollah kiini lapsen opastundois, hyö iče opastutah runozih da kaikenmoizih sanelemizih yhtes lapsienkel. Kissi, kissi, kissu, harmaihändäine, valgeikaglaine, pehmeinenäine, teräväkynzäine, a ku vorasilmäine, prissu, kissu, prissu, prissu, kissu, prissu. Harakku, varakku huttuu keittäy, lapsile andau. Täl andoi, häi vetty kandoi. Täl andoi, häi halguo halgoi. Täl andoi, häi suolua toi. Täl andoi, häi muamale auttoi. A täl, On'a, a täl ei andanuh nimidä. Sinä halguo et halgonuh. Vetty et tuonuh. Muamale et auttanuh. Mene pois. Kogobpiaven vuoten minä, vuoten minä. Kogobpiaven vuoten minä, vuoten minä. Kogobpiaven vuoten minä, Alisa, juuri sinä. Harmaihändäine, vorasilmäine. Prissu, kissu, prissu. Sorzazen, ud'azen nygöi Makar ottau. Makar, nygöi davai sinunkel otammo vakkazespäi bibikan. Hyvä. I Alisan vie polvvi. Sa ota, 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 ota. Alisa, Makar. Midä täs on? Hil'l'akkazin avuammo, hops. Hil'l'akkazin avuammo, hops. Midäbo sie Alisa tabai? Alisa tabai sorzazen. Makar, nygöi davai sinunkel otammo vakkazespäi bibikan. Ota bibika, ota. Mama, ole hyvä, Makaral sano: anna minul bibika. Anna minul bibika. Anna minul bibika. Anna mamal bibika. Hyvä, hyvä. Ira, kyzy hänel: anna minul bibika. Anna minul bibika. Anna minul bibika. Makar, anna minul bibika. Oi. Hyvä. Nata, pa tuatal bibika. A Natašal ei ole bibikua. A anna minul vazaraine. Makar, anna Natašal vazaraine, kopu, kopu. Anna Natašal kopu, kopu. Ole hyvä. Täs Natašal bibika. A Nataša tahtou vie kopu, kopu. Anna minul vazaraine, kopu, kopu. Kopu, kopu. Hyvä. Koputa polvie myöte, koputa. Kopu, kopu. Tädä polvie myöte, kopu, kopu. Nygöi muaman polvie myöte, kopu, kopu. Tostu polvie myöte, kopu, kopu. Nygöi Ira-t'outan polvie myöte, kopu, kopu. Nygöi tuatan polvie myöte. Kus on tuatto, Makar? Tuatto. Tuatan polvie myöte. Kopu, kopu, hyvä. I Alisan vie polvie myöte, Alisan. Kopu, kopu, hyvä. Nygöi avua vakkaine, avua vakkaine. Pane sinne vazaraine, pane sinne bibika. Pane bibika tänne, i Natašan bibika. Alisa panou Natašan bibikan vakkazeh. Salbuammo vakkazen. Oho, se on salvas. Vakkaine on salvas. Hyvä. Vahnembat lapset hyväl mielel sanellah runozii yhtes omien vahnembienkel. Hyö suvaijah, konzu omat ollah rinnal, vie rakkahembal hyö ollah opastajinnu da opastetah omii vahnembii. Ivan, ahot, kazvat. Kukku. Mečäs elät. Kukku. Konzu lähtet. Kukku. Älä varua. Kukku. Jasse, jasse, jasse. Tule kodih, kissi kosse. Pusui, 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 pusui. Ei, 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 tu suote visso. Mie, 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 mie. Päiväine on mieldy myö. Myö, myö, myö. Ei oo siakko, kietan jo. Kaži n'auguu. N'au, n'au, n'au. Koiru haukkuu. Hau, hau, hau. Da vie rjaurjautau. Ljau, ljau, ljau. Kana kakattau. Ka, ka, ka. Kukki laulau. Kuk-ki-kuu. Počči röhkäy. Röh, röh, röh. Hebo hirnakoiččou. Lehmy möngyy. Möö. Lammas. Bää. A bošši? Blä-kä-kä, blä-kä-kä. Traktor. Pör, pör, pör. Pörpittäy, pör, pör, pör. Moločču. Kuibo Liiza tänäpäi magai? Ylen hyvin. A dielot sinun tänäpäi kuibo ollah? Ylen hyvin. Magaigo Liiza kois yksinäh vai muamankel vai tuatankel vai vellenkel, kenenkel Liiza magai? Magai jänöi. Jänöinkel magait? Jänöinkel. Kuibo jänöidy kučutah, sinun jänöidy? Černička. Jänöidy kučutah Černička, must'oi. Must'oi. A kedä sinun perehes kois on? Kedä sie sinun perehes kois eläy? Perehes. O, meil on ylen äijy. Ylen äijy. Äijy. No kedä on, sano, muamo, kedä vie? Muamoi, tuatoi da minä. A ongo sinul velli libo sizär? Velli. Kuibo vellie kučutah? Dima. A ongo sinul kažine pieni libo koiraine moine pieni? Ei. Eigo ole kažii, eigo ole koirua. A ongo teil häkki kois? On. Yksi häkki vai enämbi? Kaksi häkkii. Kaksi häkkii. Olga, äijängo jo aigua työ kävyttö tänne meile kielipezäh? Kielipezäh myö kävymmö 1 vuottu. 2 vuottu. 2 vuottu jo. Da, jo 2 vuottu. Vuottu. Aha. Kuibo sinä iče duumaičet, jogo Liiza hyvin ellendäy karjalan kieldy? Конечно, да, ellendäy hyvin. Kenbo Liizale kois pagizou, ken maltau paista teijän perehes karjalakse? Minä. Sinä. Kieli tartuu lapsien piäh ylen terväh. Vai lapsenkel pidäy kehtata kižata. Uvvet sanat jiäjäh hänen mustoh kižates. Buka, buka, buu, sormet suuh, sarvet piäh, buu. Sovvammo Soroilah, pitky matku tädilläh, tädi pastau suuren leivän, panou voidu piäle äijän. Sit jo andau lapsile. Maamoi, maamoi! Midä, midä? Baboi tuli. Hyvä, hyvä. Terveh, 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 terveh. Konzu lapset liikutah da kižatah yhtes, hyö ollah äijiä rohkiembat. Sitgi kielen puoles autetah toine toizele da sanotah myödäh. Toiči ennittäjengi toine tostu. Чух, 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 чух. Ту-ду! Айямо чухутамо. Чух, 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 чух. Истому кишутамо. Чух, дулата жежет. Ван дулата жежет. Чух, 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 чух. Мерула жежет. Čuh, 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 čuh. Čuh, čuh. Du-du! Kiža auttau lapsii pyzyö yhtes. Auttau ottua mustoh liikkehet da sanat. Kondii, sinun meččäzes keriän gribat, marjazet. Kondii istuu, mörizöy. Minun ollah marjazet. Nu-ka, tabua, tabua, tabua minuu. Molodču, a vie tabua, tabua, Liizua tabua. Minuu. Vot, molodčat, lapset, molodčat, molodčat, molodčat. Hyvin. Silmy, silmät, kiristä, kiristä. Nenä, nenä, nytkytä, nytkytä. Korvu, korvat, kohota, kohota. Suu, suut, šupeta, šupeta. Silmät, korvat, nenä, suu. Kačo tänne, hu-hu-hu. Muuzikku on ylen suuri dielo kui lapsen yleizes kehitykses, mugai kielen omaksumizes. Iändämine parembi andavuu pajattamizen kauti. Pajolois lapsi selgiembäh kuulou kielen iänet. Lapset ylen suvaijah pläššie da pajattua. Se kuuluu heijän luondoh. Lapset hätken mustetah omat emotsiet. Pienete omaksutun pajozen ristikanzu mustau ijän. Meijän kielipezän lapset ylen äijäl vuotetah muuzikkučuassuu. Se andau heile iluo. Piirdämizen kauti kieli andavuu parembi. Ku muite ottanemmo sanakirjan käzih da ruvennemmo opastumah uuzih sanoih perätysti, onnuako enimät ei jiähä mustoh. Ristikanzal pidäy olla ymbäristö rinnal, toimehet da eletyt mielikuvat, elävät assotsiatsiet. Ota piirdimet käzih da piirrä lapsenkel. Sano iäneh kaikkie, midä tahtotto piirdiä da midä jo tuli bumuagal. Midä kummallizembi teijän čomaine on, sidä terämbi lapsi ottau mustoh uvven sanan libo sanou jo enne tutut sanat. Mittuine meile on päiväine? A pastaugo päiväine pihal? Ei. Ei pasta päiväine. A mittuine päiväine on, konzu se pastau? Mittuine on meile päiväine? Keldaine. Keldaine. Ole hyvä, ota keldaine piirdin. Ota keldaine piirdin. Tahtot oranževoin ottua? No ota oranževoi, hyvä. Van'a meile piirdäy tänne paberipalazeh. Istoi tänne rinnazel, minun rinnazel. Sinä päiväzen. Päiväzen, ole hyvä. Ukonkuarengo tahtot? Ukonkuaren tahtot? Ukonkuari. Ukonkuari, hyvä. Piirrä ukonkuari. Lizen'ka, ole hyvä, piirrä sinä pilvet. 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 Pilvet rodieu täs, ukonkuari rodieu sit meile. Ukonkuari. Ukonkuari, hyvä. Ul'a, ole hyvä, piirrä meile sit heinäzet. Päiväzet, davai. Yksi. Hyvä, hyvä. Kus muamo piirdelöy, midä pidäy kačo piirrellä? Aha, seiny, levo. Aha, ongo pidäy? Yksi, kaksi, kolme. Vieljärven kylän Karjalan kielen koin kielipezä ruadau kaksi vuottu. Myö ozutimmo, milleh voi pienii lapsii harjaittua karjalan kieleh, kui voi lekahuttua perehii karjalan kielen puoleh. Meile on ylen tärgei, ku nuoret vahnembat jo toizin ruvettas kaččomah nämmih dieloloih. Hyö nähtäh, ku karjalan kieles on kunnon hyödy. Se on suures hinnas. Se on ruadokieli da nygyzeh aigah pättävy kieli. Sih maksau opastuo da sidä maksau andua lapsile.